İ ruji pıə deştə zoə iyən hə şəhri kuçonədə nəvedəbe. Pıə nıştə be həy səpe, əçəy zoə nıxtə qətəş be bə dast. Fəğırə zoə, votışe rodəvard. Əçəy nozıkə lınqon dızi bə həy dərəst. Tı çoknəy həy səpe nışte bəzneş, keynə əqədə zoə qırd oqıniyə? Peş bı sıxani məse, çoknə əvon bə qardış rəseyn, əv həyku evoəy, bəştə zoə votışe: Penış bə həy. Tikə bə diqə co qılə rodəvard omey rəsey bəvon. Hiç xəcolətən kəşdəni. Əğıl nıştə həy sə bənəy podşo, əçəy piyəmerdə pıə dumu vitdə. Im sıxan bə zoə vey noxoş oməy. Bə pıə əjoş dəğande ki, əvən boy bınışto əçəy peştu həy sə. Ha odəmon, şımə jıqo çiyon hiç vindəyon be? Zikkəş jəy ğıli jeni. Fəğırə hə peşt dıvəlonə bə. Qıləy piyəmerd iyən qıləy cıvonə avərə nıştən çəy səpe jıqo bızın taxte. Ovi əvonə həyvon. Hiç sıxan nıvotə, xəcolət kəşə pıə iyən balə həyku bəji evoən. Dı-se qəm dəvardə bəpeştə, bə çəvon nav beşə qılə odəm binoş karde bəvon sıre. Boçi şımə hə hiç çi kardəni? Bə şımə hiç qılə foydə doydəni? Şımədə hiç kəsi ıştə kutisə bardəni? Pıə dastış noəy ıştə zoə amisə, votışe bəy: Əmə har çi nıkəmon, həzo həlbət dəmə rozi nıbə odəmon peydo bəben. Az jıqo famedəm ki, əmə bəpe ıştən bıznəmon, çoknəy bə ro bışəmon.